Biring, selamat jalan, Biring. Sampailah kam ke rumah Bapa di surga. Lanai kari mulih kami ras kempundu ku kuta. Lanai kari dahi kami kam ke rumah. Lanai kam lit rumah, Biring. I ja nari kari kami nungkun adi magin kempundu. Bicara ndauh kami, lalap ngadi magin kempundu e, kam ngenca man sungkunen kami, Biring. Selamat jalan, Biring. Man kam Pak Tengah, sehat-sehat kam. Ula pedua ukurndu, lit kami jenda anakndu. Kai perlundu ngata kam, Pak Tengah. Buat adik kami Yogi sama David. Jauh pun kalian, Dek, ingat Bapak di kampung. Kalaupun kemarin-kemarin ada kata-kata kakak sama si Agus kasar sama kalian, minta maaf kami ya. Cuman karena kami pengen kalian pulang lihat mama ini, maka gitu kami ngomong ya. Jadi tolong nanti pulang pun kalian ingat Bapak di kampung ya. Ya, Eda, ya. Telepon nanti Bapak ya, Eda. Bujur. Jenda ngerana ku sitik. Kutujuken langsung man kam, Mama, i bas kelawesen mami, Ma, ersehatna kam, kai bage perlundu, Ma, kami siap, Ma. Beberendu meterem kami kerina jenda, Ma. Bage ka pe man kam, impal kami si dua, adi ikhlas ningen memang tuhu berat ukur tepal. Tapi tek kita man Dibata, si kerina kuasa Dibata terjadi. E maka, ula nari mbek-mbek ukurndu, ula nari erkune-kune, Pal. E maka, totoken mami enda gelahna lampas seh ku taneh Dibata Bapa. Bagem kata i bas aku nari, kurang lebihna bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan. Aminna gia iluh i bas mata, tetap kita bas kesehaten denga. Pertama lebe man bandu, Ma, sehat-sehat kam, Ma, aminna gia mami lanai rumah. Ula kari mami lanai rumah, kam tambah ka penakitndu. Bage pe man bandu abang kami duana, sehat-sehatlah kam, beluhlah kam ngapuli ukurndu, gelahna mami pe malem atena natap bas taneh Dibata nari. Aku pe labo beluh gedang ngerana. Bujur. Ia, enggo sada cakap kena i bas si mbuat beru Sinuhaji. Bujur man banta kerina, bujur man Tuhan, banci denga kita jambur enda ras kalimbubuta. Kerina kita ku lebe si pemeren. Jenda turang Sinuhaji mergana, turang si pemeren kerina, si bere-bere Sembiring Depari. Bas wari sendah, turang permen bibina, enggo kita pulung, enggo idalinken kerna peradaten nandeta, enggo erdalin alu mehuli. Makana kami pe kerina turangndu, si bere-bere Sembiring Depari, turang. Erpengarapen kami turangndu e kerina. Adi tatap kami, pertedis kaina turang, bage pe ras eda kami. Piga nari nge kaina turang, bage pe eda kami. Maka ningen kami kerina turangndu si pemeren e, turang, rusur kuataken la igejap kami kerna si pemeren, turang. Turang kami sembuyak kap kami kam. Makana turang mindo kami, i bas penadingken nande eda, bas wari sendah nadingken kita kerina. Makana ersada rehndu kerina turang. Bage pe ras eda kami ganti nande kami. Tading sada naring nandeta e pe enggo rumah sakit. E makana turang tatapndu ka kami turangndu e piga nari kerina turang. Maka erpengarapen kami. Ersada rih kita kerina tadingken nande Biring enda. Jaga kesehatenndu, Tengah. Adi eda enggo malem atena lanai lit si mesuiken kena. Bage pe man kam kerina permen kami. Sinuhaji mergana, permen bibina. Kerina kita kebenen i bas penadingken mamata nandeta. Eda kami si melias metami. Kuani ku Deba edaku. Berkat Tuhan nandai sehat. Berkat Tuhan nandai giat. Berkat Kakak, Meda. Berkat ka turangku, duidu, mai, lanai teh kami nari 2024. Maka bage permen bibina, Yogi, David, kerina kam, Paunda. Permen kami, si Sungai Semayang, persada rih kaina anakku. Kap-kap bapak ersada, bapak te kerina, ras nandeta, eda kami. Gelah malem ateta penadingken eda. Beru Sembiring bas wari sendah. Ersada kena kerina. Ula si panjang penjutan turang. Bani kuai nandeku kerina.